Iṃōttok ilo jikin bwebwenato in an aelōñ kein ad, alele in ad. Im ña ij juon ri bwebwenato jān Aur. Āinwōt ami jeḷā ke elōñ iien ko ijo bwebwenato im elōñ bwebwenato ijo kwaḷọk ia. Ebar jejjet iien eo ña wātok bwe in bwebwenato. Im ilo awa in kab rainin iṃōttok kobatok ippān in me ej bōk eddoin ajej iien ñan bwebwenato kein adwōj. Ñan ijo bōtab ej jako kaniki kab ri pālle eo ak ej pedped wōt ioon jeḷā in ke kobaik tok er bwe kōmin koba ippān juon ke jijo in. Bar juon men ikōṇaan kwaḷọk ak kaṃṃoolol Anij kōn karōk in kab letok bwe in maroñ in kobatok im jijet ioon jea in bwe in wōnṃaanḷọk im kwaḷọk juon bwebwenato an aelōñ in Aur. Im bwebwenato an Aur ej ṃurin iej. Juon bwebwenato ej pedped wōt ilo ṃanit kein an. Kōn naan in ṃurin iej, inaaj kwaḷọk jidik. Ṃurin iej ej kaalikkar ke ej lōñ. Im ijin ej pād ilo lọjet ṃurin iej. Ijoke aorōk an jin ej an Irooj wōt. Ṃōttan bwebwenato kaṇ reḷḷap me Irooj ej pepe eo wōt. Im jin ej jikin bọbo. Bọbo an Irooj. Ij āinwōt etal ñan e ej jab peḷḷọk jān Irooj. Im ijo bwebwenato in ej pād ie kab ijen ej pād ie me renaaj ba Atamle. Āinwōt ami kōṇaan roñ bwebwenato kaṇ ḷadik in Aur kab kukure kaṇ aer. Ekwe rej kukure, inaaj lukkuun jen kwaḷọk kōmḷeḷe bwebwenato in kab ijen Atamle. Ej pād ie turin āne kaṇ rilik, Ṃōṃōt im Arjel. Im ijo rej ḷōmṇak bọbo in. Im ekkar ñan ṃanit kab aorōk, Irooj eo an Aur ilo tōre ko etan Irooj eo Dekol. Lejḷā eo me ej pād ippān etan Lanban. Ebar wōr juon irooj dikdik ṃōñā dān Jemen. Irooj jān ba bwidak, etan kijak in Kaloa. Innām lejḷā eo ebar bajjek ṃōñā ikōn lo an aelōñ in im likin aelōñ in, ḷak bajjek tok juon iien eba, a Dekol, o Dekol. Ie irooj eo ilaṃ tok jān bwij eo im eba, ta eṇ? Ijol jojo in likin Atamle. Bwe ke baj pen eo in kwōj bar kwaḷọk e? Ekwe jekdọọn, a Irooj Dekol, imaroñ ke baj kañ juon jojo in Atamle? Eba, ekwe, koṃṃool. Eba, ṃōṃaan in wōt bōk kōmij. Kọkweḷọk tok aolep aḷap ro wōj. Wōn eo ej kwaḷọk ijin? Bwidak eo, kijak eo Kaloa. Ej itok ioon meḷan eo Aur im ej ba, kōmaat tok aḷap kab likao bwe jen roñjake ṃōk naan eo Irooj ej ba. Ro ej ḷak kobatok ñan ṃweo im ej ba, aḷap raṇ kab likao raṇ e, juon iien naan jān liemwi, eo ej, ejol jojo in likin Atamle. Eṃōj, ie kijak ro ej ba, ekwe ṃōṃaan in wōt bōk kōmij. Ṃōjin, ṃōjin, jibukwi eañ, jibukwi rak, bōktok im kanne wa eo. Etal, etal im ej tulọk aḷ, ak rej kanne wa eo im ajañjañ ṃōṃaan in. Ṃōṃaan ro raar ajañjañ. Juon ri jebwebwe, juon ri bōk len, ekwe juon ri bōk til, juon ewwe in wa eo, kab ḷōṃaro rej bọbo. Irooj eo Dekol ej pād ṃaan. Bwidak eo Kaloa ej pād lubwij. Kab ḷeo me ej kōpooje aolep men ko kōpooje iien Irooj, etan kijak eo Ḷōkpooje ej pād roñ. Eṃōj, eo ej lelọk wa im etal, etal im kaḷọk ṃuri eṇ. Ṃuri eṇ me ekōṇaan jekōṇaan kaḷọk ṃuri eo kipilōñ bwe jen bọbo bwe en jab joñtak. Ṃanit. Etal, etal im ej ḷọk ṃuri eo, jerak wa eo im tar niñaḷọk. Ñan bōk eṇ me ikar bar bwebwenato ilo iiō kaḷ im ej ba, bōk eṇ joortok lik. Kwō lōmlōm tok jān ia, bōk ijeṇ joortok lik eṇ, ekkōt ilo jeṃeedik. Etal, etal im ḷak tōpar tuur ilikin ṃaan ebwebwe wa eo im diak. Ie irooj eba, jotin ṇe. Kotak til ṇe im tile. Bwe en ro me mejān bao. Eḷap tok kijak eo jān, bwidak eo jān roñ eba, jeljel idodo aṃ jab ide bao, jab ide bọbo. Bwe en ro me mejān bao. Ekab bwe wa eo im wātoḷọk. Etal, etal, ej kātok jojo eo, ak kijak eo, bwidak eo lubwij eba, ṃaan wa. Eo bwidak eo Bauri im ba, Bauri ke jitto ṃaan wa, bōkan wōt an piin kōbbatutu, lerooj eo in, ej pād ia, ej pād ia eto. Eo, jotok ṇa ijo. Eo, ewātok, bar jotok ṃaan kobaak, irooj eo ba, ṃaan kobaak. Eo bwidak eo ba, Bauri ke jitto ṃaan kobaak, bōkan wōt an piin kōbbatutu. Lerooj eo Pinat, ej pād juon eto. Bar, ak lebwidak eo ej bar pād ijeṇ. Pinat kab Pinat, eo rej pād ijeṇ, ak eto. Im ijeṇ ri an bọbo til im etal, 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 im ḷak tōpar ḷọk bōk eṇ ekadu. Kijak eo ṃaan wa eo ba, ejjojo buñ meto. Elaṃōj kijak eo ej ba, jebwe men in im kabwilo marok ṇo. Eo aō in, kotak jebwe ṇe im jolikdik eo im kabwilo marok eo bwe en jab itaak. Ak elaṃōj tok irooj eo, ewwe, eṃōj kijak eo ilo jebwe ba, ewwe, rup eo an ru jab rup, ḷap ej juon ḷọk. Eṃōj āindein an wāto ḷọk wa eo. Etal, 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 tōpar Atamle. Ro ej ba, ejjojo likto. Jojo elikin Atamle, bwe en jojo buñ, ejjojo buñ eo ṇe, ejjojo buñ meto. Tōpar im kōttōpar. Eṃōj āindein an bọbo tok ḷọk. Etal, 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 im ebar jerak jojo im tarto. Ej tarto ñan ṃaan eo ak kijak eo lubwij ej ba, ṃaan wa. E irooj eo, Bauri ej ba, Bauri ke jitto ṃaan wa, bōkan wōt an piin aō kōbbatutu. Ḷe irooj eo ej pād iaer tok. Ebar wāto ḷọk jidik, ṃaan kobaak, ie bwidak eo, Bauri, Bauri ke jitto ṃaan kobaak, bōkan wōt an piin kōbbatutu. Eṃōj kar āindein wāto ḷọk, eṃōj ḷọk, wāto jojo ko im roñ, ḷeo ej pād ie, Ḷōkpooje. Rej ba ṃaan roñ, irooj ej ruo ṇe, ej ba, ie kijak eo Bauri ej ba, Bauri ke ṃaan roñ, bōkan wōt an Lanban kōbbatutu. Lejḷā eo in Lanban. Eṃōj, e diak wa eo im jeḷọk. Etal, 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 etal im, toḷọk iaer tok e. Ijo ḷe diak, ijo kab ḷe diak eo rej pād ie im rej kōmat kijen irooj. Im etal, etal im ḷak tarrin wōt ḷalem ek, erọọl tok wa eo im bōkḷọk kijen Lanban. Eṃōj āindein an kar wāto buñ eo im kōttata in. Innām aolepen bwebwenato in, ej kwaḷọk bwe aolep ri bwebwenato raṇ eo ij aelōñ kaṇe ren roñ. Kōnke bwebwenato kaṇe ami, ij ba tōre ko aer remootḷọk im jab wa. Eḷak bwebwenato in, koṃ naaj lale, ej wātok jojo jān aelōñ otemjej. Ej kakōḷḷan bwebwenato in an aelōñ in Aur. Ijen likin Atamle. Jojo likin Atamle. Irooj wōt ej kōṃakūt kijen. Ekwe, bwebwenato in kōṇaan kwaḷọk ñan eok ñan ijo, āinwōt aō kobatok ippaṃ im kwaḷọk bwebwenato in bwe jej amen, ej jojo kaṇe rej wātok jān Aur me jej lo bar reṃṃan, jojo jān, ejjab jojo an, ejjab kaima aer, elukkuun kilmeej im ḷutḷut. Ej pād wōt lọñiṃ ak koṃḷōñḷōñ. Kōnke jojo likin irooj, kijen irooj wōt jet. Aolepen bwebwenato in kōṇaan kwaḷọk in ñan eok ñan ijo, āinwōt aṃ kar aikuj itok. Ak maroñ ke wōnṃaanḷọk im lewōj jidik bwe kwōn kōpeḷḷọk juon alin Aur, armej ej ba, me ewōr etan jobie. Jab uj kōkkein, eajañjañ ṃōṃaan itok. Maroñ ke kōpeḷḷọk.